Begi manam de, toto kanam nam de. Begi mana de? Ko mare? Ngolum lobi kebang lutidung mang. Aru ami nam kom dadi ko nyi tong penam kom kamang. He hubak ke bane amani mengko. Em muina em dubom nam kulisi. Ami nyi tong pemana. Muitim muina ke ngo yenam tabu em kebang lumang. Dem kebang em gidung, kebang lumang. Kapila bulum yidung ami si manong nake. Begi érum ne monyisi. Dem him tomang em ludokom aku hiji lu ne aji mane amila. Bala hele du hore mo muyalla kebang lumang. Nori ma kebang. Iname demang yen em kenna kenti lo jo mi emilo. Dolung ato kamana kebang lu iman. Em nana de ekira ma huna bidu lai. Jobom penam. Gumbuya. Pai bidu lai jobom penam. Murko nge kolul potie lai. Bom lagi penam. Dem kadu muhe pelagi mang hilo ke kebang holo. De kanam mang. De ayo gimilo bom lagi penam. Deme ngo kanu ngam calculation hipai. Ngo ke ato kana kebang lutola bom nam si. Among si. Among lega pe am kidung. Among e nyok da. Ngo kana bakchul hi. Hi emla takam hi kebang ham dulu. Danok lega pe ngom dung sikajo, ngok ajo kona podung, bana yon power gane lega pe kebang luyang mila power gane bok toka. Hilo begi bane kebang lulo ngom hok dison ko kapa lagi. Iname ngom dung, ngok kame, hilo ngokem arik li sembiye. Bim bim em luna mang heko ke buange. Ngok arik him yai lu ba kokito pe. Bik mona mo elo ke ngo mirem ke tope muye milo. Heko polo na milu de dolang. Iname ngo arik e bojemang. Degi ngapi ko la arik pinit ko kadung, delok ka arik aum ko kadung, asie kadung. Dem ngo ginyo rangko. Iname ngokem ngo dem ni sembiye. De ngo delo gidola elo gidola jobom hipe mana me. Anam dem bom lagi e, tarong dem bom lagi e, murko dem bom lagi e. Atto ka ngokem heko program holo hilo mane ngok among hem kokiru pe miru ri. Ngokem li sembiya beli ngapi ko la arik pinit ko kadung ngokke. Ngo gubom hina ngo pangyo kali kamaya lum ne. Name dem delo. Delo program. Si dolung bane de dolung kiri ami antara nyi de posi pom. Melo kom yayi bulu ke name me engone lega pe milo rumpong e burito. Hine lega pe milo rumpong e burito. Hubak dolung kilie hike masie. Dite hine em luyem kom hike masi de hipegem lula. Dema yayi bulu ke milo rumpong e, hine bom mane kom milo rumpong e buri bom hina me. Dite bom mane kom nyamne koreng e ben bom hina me. Dema pe yayi bulu ke lubom name, hibulu dagom hine tokama. Hine tatua piparam bom heon tungkom ime hap dakkam. Pemapu dagom dite tokama, dite bom mane kom milo rumpong e burito ne namlana. Takam tapa lam kam e dadulo kom turem kom ipe. Dem hubak kam ye mengkumang. Iname him ya irupe eng mitan lokum. Ring na piyang mi adung. Rik puri peng kom minare. Dolung kuri isi ho kuat. Bang jatan mada. Dati roring kamang. Delok disonam lai mi latoka. Dem lumang kom latak lang ko kakam isi babu dem bekerwe. Mama tanya bu yor kerwe. Milo itu maye. Ngomong gorem lala kapien de milo hui pui pui mamelo. Ngokem ngomelok dung. Wain case ko ilayen. Bui mui na ba muhui bong hui bohya mi ai. Ngokem dem dem. Odung idin kom luto. Agike buang buang lo lennem buang e kasi pe lagidung emla kebang em luto. Hello. Hi hupak ke third member committee si len mangala dem kebang ludung. Iname dem kebang ludung em meyum konyum hupak member eke Siang Upper Multipurpose Project Development Committee lok chairman nok selection ila member pe bonai name ke lenkai. Dekapila kebang em lutonere emnam de boring rang mo konyum bidum sila apak te belo dutoka. Dula aye aye no dolung bane érumne wanyinga sikup sila la lodi takam em bomo lodi kelung kebang em bine mone ngadape kebang em yundiro de kebang bidu. No kape ano baya tu emla ngolu teringan tak. Ina mo dalom kai. Kangki poe. Mo amina lenna lenna ngan kangki poe. Emla lukai. Idokom ngolu erade memang. Nelo kangki penam kamang. Melangka. Debang to. Ina be. Bídalok em tílok. Silo lope amang. Silo te kebasalo amang. Lego paro no amang. De nyong panyang kedem tatung. Medical case lomdung. De bikele. De dem te. Inola bídkelo kom. Ngoluk ke SIFF arasonok. Hotele konang ko kadung. Committee, SIFF party, Gram Sabha meeting ila, ZPM lok signature em lalangka, Gam lok signature em lalangka, MRL lok mo bito, molato, takame Gram e kon bito, Gram e kon bito, signature em sign em bito, bingo binaye em kai bina. De sign de, court case lok idung. De sign Gram Sabha meeting de hupak kon Government of Arunachal Pradesh SIFF torop lok case em lorina de. Dempila ngoluk ke bubom name bíktelo bubom name supak supak lope budung. Aru bungko teo lo bui supak lope ngoluk ke dolu bane kelung kebang lo letter ko komu etendo pe kamang apisi. De bigre dua. Iname dolung kedi hupak ke lenesi. Holo atung. Bulume 8 tarik solo bulum joining appointment e mitung. Delokke si Siang Upper Multipurpose Project Development Committee si 14 tarik lo establish itung, 14 tarik August lo. Hi lo 8 tarik lo. Bulum hupak ke recently new appointment member kídar sim langatu. Ingkiyam kenmang emdu. Tatkiyam, verbally tatkiyam kenmang emdu. Iname kenma rekom aropekom kalado silome loke. Tanie ipu hilube kom kadung, mipu hilube kom kadung. Aropekom dem, mane siroke lunam ki, siroke ngoluke SIFF lok chairman ke lunam kísa tanie tu bulum ingku taula kadi paloke ngolum lubi hinam kísa. Tanie aropekom no kapere pikan emla ngolu direct attack lamang emname siloke longesi. Kebange emdung. Delo top top emdung, mane dolung lunam isab lok, mane ngotu iye pemdung. Delo nyang taku emdung, takame bikumil ngokem biam iku emdung. Iname ngo holoke solo emdung dolung kídí, delokke hupak member torop lok appointment inam, ba public lok appointment inam kídar nolum, mane ngo ani anga kídar em kon, representing em. Ngo dolung noluke Geku dolung solo. Kapila, ilo kom nokke pirama, erilo nom appointment ito de. State government no. Ba, holokke, hir bulum state government. Ako man sulope. Asia mongem, tosila. Asia raro dupe mangem la, ane kiri nolum ngo. Kain miro, tayo miro, yem. Hilo ke rubok nam hi. Hilo panjara holo. Minum ek atem to, atem na hokkem tatto. Miam ke hi, kono ka anu. Yem, ko kiri nolum hilo ka ane kiri hokkem. Nolu apena lo, demang apem. Gela ko midu, idu pe, idu ko nolu toro mo. Nolu ka apire kapan manere, hilo ke anam mota bilo. Asa tanam mota ilo. Nolum ngo ayam pemiro ai. De nolum ngo de pekaru. Yem ingkoro kom anyam ke hane nolu mara kom. Bui nom kola apa lagi mang arapem. Hilo ke pe lagi dong nolum ngo. Ini sanam nolum hilo lo ke. Bare lu kolo lo dolang kan tu. Dere pe noluk ke ai dong. Yem ngo hilo ka kom bim dolung kiri. Amode ingkomang gomang tania odu. Yem nol tabung e hilo kepe ami tabung e koter ka minus pe lagi mang panjara holo. 100% e enti da memla pagla bilo apu ami kepe lagi dong demo nol pepe pe endung eko kom lus bus ka kama peka. Ami lunam koro ope lagi mang dem berok pelurung holo party bargong apu kepe lagi mang party re dita kimo lo yang kominda. Party re tam piringo. Nok asa ngore utan sirum lope dupene. Dek legange ape lus mapeka kega dulangka demem du. Delokke tamian nom ngom dung. No hilo him bagi bang no tabung ane tabung. Ngetel duro tabung kato hilo nan dok hilo ka kami. No kato hilam na agom lulun. No ami tabung no ino petgarura. No de ka be mi matel de lumae. No personal lo. No ingkun mularo, no payala akan mularo. No opan no kom mimaro kom. No lumang kono de deka apu kepe lagi ma no kere mokka. Ami lumun lumado no de depe lupa lagi ma. No mo emdung, no mo tatkirung, no endang dam kom mo poro ye, yekiye kangkiye emdang de. No kere no poro bere idung no hupake. No jatpa ami lungat pe lupa lagi ma. No partek poro ye no pola ni komo yeki pena me training, yeki pena me kangki pena me ngo. Kim kom yeki motor kangki motor kangki mo kitol. No, ini tangi kom no. Yem, no tangi rem training kangki poba milo. No kai kum dem no. Hea botum dem kuat. Enti dam dem kuat. Hea botum de Siang tabum e bomye. Enti dam amo him putir him putir badula jongo nom dung. No tangiran ne. Him no kila no him no do ku morola tangim no. Badula no training kang kitolai. Dem ngo bawa bamdung. Delo dem tangiran duin no. No delo mobu baglan to kuka. No di tangani belo duto. No training karu. Dega bagam lupa lagi ma. Kapa no de manyen. Iya me no tu no hubak agom tan moru da. Oye tasibum. MLA girem, training ka nolu pangi tumdung, training bulum pusta sitolam. Detu no bulum, yani komin golu dune. Telo, MLA telo, enne ka bulum amal biera, demin no golu dune, nok palan de de dege komin de. Tere tu, amalok min biene. Lalas mo pemla bui golu dung. De, ingkore, dam lega de, training kangki penam kamape? MLA pass la, ya MABA pass la, te inam mape re. Hea botum delang, angnam dere. Hea botum dam dere ingko kohol. Him etum la, him tabung engong kohol. Dem de training ila kenam maira. Dem training ka kakito kape dem emdun. Kape no, hea to ne dolu tabung abdung, na terang dere. Him siangoi tabung no, eri adi kanda, eri mani kanda no ritun. No, ngo pangi gira holo, riga gira holo, heko ko mentire, pura ipe ne kamang. Pura ipe, amo tabung, left to right tabung, line pe lagi ye, line pe lamin, delamin tolarun, delamin right karun. Heko ko mulo right, right kapane ko, amirum kapama. No, amirum lumado. Kapan miri mati de dolu pangi tabung minna pegen. No ajo lo gomte toka. Kapan ni kebeli? Mo, no pangla milo, no hilo apem gemampa, nom kono, dui bar besar se bito, yen no mo milo, bane yapko penbong kai. Dolu de longo ke erugia de lo nom, no deti bantok no legang kamai. De ngokke duge. Especially SIFF party em ngo lurung, ami kídíng hilokke newly appointment ina kídíng agom em ngolu tatto, then negative lo enkai. Dam lokke negative lo enkai, positive ma bulu agom date kokom, hekokom positive lo amang. Miam ke de konno kai deke pe idung. Miam ke legape ngolu, deddine kebang hilo lope dudung. Miam me konno lujun tomilo hilo bulukom amae. Miam me konno lugup tomilo bulu hilokom appointment imae. Hilo ako ngolu memilo, himpe milo boje anako appointment ipemla dudu dungai. Da, dudu namako. Iname ngolu husiar laju, aru ton laju, emnam agom ho aem. SIFF party em nganyong ko, daityo ko bidung. Hiloke agom kídí tabu hime. Nolu muyin bom dalang. Hilo final mami final lamaye. Iname him jodi baji bakom hekan agom ngolu lulamaye. Asa asa mimi bamlo la ngolu imilo atem success ye. Iname ngolu Geku dolu holo. Hupak SIFF party amin mindung. SIFF party ka ager batam, ager ma hi. Ngoluk takam ka ager, Upper Siang takam ka ager. Amo tabu him nyong ngoragem lama di him ager him, him protest him idune. Inam legape, bulu leadership em yegenam legape, SIFF party em holok leader kídíem lukenu. Irola ngoluk takam ke responsible le jema bari. Irola ngoluk kebangem hilo takam ludung. Kebangem takam ludung. Irokom heko bulu la responsible laiku hiloke lunam agom tabu dem larum hilang kula. Ipene bulu. Dek legape hiloke point lunam tabungem bulu, hilo larum hidung, kakor anjone kolo adum hidung, hi agom hi action kamamilo. Hiloke agome action kamamilo, hilokom kore kamaye. Hilo lope action kamang kolo moko kebang lujidung, lori loke kebang luji peludung lumemang. Irola action kamanam legape, hilo lope tudung, hilo lope emerdung, Bisua lendu teteng, Pemue lendu teteng, Tasua lendu teteng. Pemue Tasua itum nam legape legang ko ilaju biamilo. Nolum ngo, yega monem lurung. Ngolukke holo, Geku dolu holo. Game kadung. Game kadung responsible amie. Delokke opin opin nok, ekum ekum nok, signature em lala, game tabung game signature imolangka. Erilo, luhot pem yeri. Kaju, dolung kídí, e ukila em yeri. Dem emum pe hilokke kebalu tilok yammaye. Ekum tabung em signature lalangka, gam em signature lalangka, gam de woko ngoluk sabut pe ngoluke ingko protection ami pe idungkuna. Arolo ai ko. Agom pe luro kom delok imaye. Him la toka, him toka, ekum ekum lo. Ingkone point ko, ingkone ati ko ngolu movement idak ding. Peme him, peme unyam hela ju, taho me pom hola ju em em. Berang kapake sei pelagin. Peme taho ami him kapake hei pelagin. Dem lungkolok lula ju em dem e. Keja kom luna lutung. Dem agom dem inam legape. Signature lagi e. Ekum ekum lok signature lagi e. Dem menabe action em itoka. Delo tanman e hilok ke ngoluk kebaru bom dem ami kídí hi. Jodi anyong ko dem kom bulum kom anyong ko longe ko bitoka, somoy ko bitoka. Delo kom mane kabulo amateteng. Hiloke hepe, dungnyom langkula. Kenmang emnam bahana lula. Elo connection itila. Bulu idung. Iname dem ngolu takame kenyin kai, buluk bahana baji dem tu ngolu mepak tokaka. Miam ka agom tato, miam kondo kai deke belurung, luku hinam lo endung. Dem ngolu kondo kadung, idokom hilolo pe miam aho. Ati action kama. Deke ke habe hilokom ko appi hikom. Amane kiri hikom deke ni sablok amarung. Jouri mang gekur olu dem ngolu. Behes inam dorkar mang emla. Amang, ane kom ako maro luma pe duging gaku. That means bulu legang apui lo yakane ko kado. Ati ko kado. Demilo ngolu 100% ipem irumilo, hilo initiative la toka. Time ko bi toka. Time ko bidong me ngolu kapekísa ipalagien, eruk palagien dem, ipa me planning em laret toka. Planning lama tete dem dolung hepe moko, hilo ke hepe moko iyarien de. Planning ko la toka, hilo lokke. Delo mi me delo takame, eruk nam program em ibo toka, delok kerape, signature ilangka gam kídíngem kom, member kídíngem kom, delokke, ngolu hiken penam agom pe idung, Ngolu ingko heme gam kídínge, member kídínge, gam kídínge tu aidung, member kídínge hilo lope ngolu government ami emdung. Kapekísa bulu government ami en. Dolung ami pe biga, bí government ami em hilamang. Hilo lope ngolu ZPM e, holo public keralo public ground amadung. Him ngolu takame bubom hidung. Hikom ngolu takame kiar penam ko. Kapila bí government nori rurun ba Panggi lori rutung Upper Siang lo ami koya, ami mang koya. Emnam question ko kadung. Bí botte lado, MLA lado, minister lado, idokom Upper Siang ka ami ko. Bí tu holo ala pala ino. Government ami mang bí. Nokori inare na government ami e. Nokori inare kapila government ami rune. Bí agi ke tínam nonam legape. Hupak ke government e ngom suspend pala omla bí pahonam de right dung de. Nolu ngolu kom dem muji bi pala ge. Idokom gam de pahope mane. Member de pahope mane agi amo legape. Gam de galine le titung pala bilik tokuka DC telo. Member de resignation em bidau kata kame. Delo min ngolu iku hilaene. De agom de mi de bi milo milo elokom central elokom. Upper Siang dege bi dung. De bul de ekta ngoluke bottena hatiar kon pe de iye. Delok legape hupak panchayat ekom resignation bilangku emla hemkom ngolu movement ipala inu. Delokke gam ekom gam muli lo bulu bahana baji inadung. Gam ingkitau lo inadung. Iname gam ekom galinge pitbi hinam pe ready toka. Dem ati kídí dem de agom kone de point da angun unumo idolang. Hupak ke ngoluke hiloke dubom lang agom him. Ngo hupak kom lenyina pe ludungku. Him nolu ready bika ready mangarape. Dem ati dem longa isabem imangarape. Signature lang golang kata kamem. Kapila de longa de loter koye. De longa de ngolu longa pak ko mane, pohon pen kitoka. Delo kapaye aruang la menam delo kaye. Hekori Peme pidun hekori Taso pidun. Delo kapaye. Delo bí botten umui lo botten agerem bí iye pe. Idokom ngoluk pona agerem ikidok pemla. Hilo loke ngoluk planning em latoka. Planning hem ngoluk imate tereme. Hekepe agom de tu luporung. Kebare ba porung. Lori ke keba bae idokom. Last lo atika kumaye. Iname hilo loke ngolu kebangem bala action em ilaju em lana delope ngok kebangem lori dong. Kaya lo. Talla kempan si mana menolong ngok kadung. Hi ngoluke nolem dung responsibility lang sane harau de ngokke. Ako ni ngatpe ako ni karolai bakamalai ngokamalai ngotope lagi dong. Sili tu sane sa dengok among muipai takam. Dem delo. Delokke hupak ke, bilok ke gogbomnam ami kiri hi, agom ma lupu lumane aido. Kenmang, kensimang, ingkoi tu iman de agom de. Dem nolo kom program serious pe lagidung. Ami em unnecessary pun no viral la, social media, Facebook lo melikla inam de, mane, ingkoi pe lagidung. Dem ai, aiman dem identify hipe lagidung. Ngoluk minam ke betul, dem kusi binam de, amin bilam binam aima. Him dolung kiri ya, takam hui kenyin du, hupa ke, amo him ngolu, heko kom, prop ina kama arab bagi ini takam kanan polam yam munan. Takam hi imama eminyo. Ngop kanan politik ka pima. Takam engun belema. Heko kom lekot sana la tukoma. Hili tukoma, hili ko tukoma. Yongkola, dukkola ina ilama ni ati. Sewa hilo ina balam balam. Belok ke ngam yang hupa hulu. Ngokele mana choto ki akiampe. Tagana ya akiampe. Aro member itu. Nok inam hi ingkona department iturin. Heko kala chairmanship iturin. Dem no kensiro. Ngolu mulang ke ho NEEPCO NHPC power, mega power project under chairmanship of Tamiyo Taga bi alalo kadungko. Delokke department Agriculture lo, Horticulture lo, RWD lo, PSC lo, member pe chairman bila itumilo, the Government of Arunachal Pema Khandu ilaru. Pema Khandu bi ilokom, holo ngoluk Upper Siang holo, anti-dam versus Government of Arunachal Pradesh under the Chief Minister of Pema Khandu. Ngolu case lo ring ni siru. Locally kebang idung, district level kebang idung. Media workshop imun hidung, press briefing imun hidung, delok rally imun hidung, government, Arunachal government. Even Guwahati High Court lo case em file bohe 2014 de kai idung, 14 de kai idung. Dem aro kono ko anti e, anti pe iya hupa member ko la, no hupa ga, tune. Develop bulu, development emla, takam ke development de kom tu. Disadvantage, advantage. Kalau Sikkim mini hydro project imu, majority 90% e, 90% e aima kamu ngedem tu talap lagi. Dem tu ngonyi jing, ngolu ko jing emnam ko tu katimang, bana ati isu relo. Iyem isi ye ko ike mangkom, bana majority pass ne de pe lagi. Lamelo dolu bane ruang, une bane takam nokom ego sole. Nokom koma, biro hoki bagi hong mengka kone, kene bana kone, de, iyem dolung so sombala Nitom doing ina yabo ko ne. Yem no hilo kom deka ko luma ko no dem. Hilo ngo kampo. Ayo ngo sami ye ko, tom no join ngo to pa. Ngoluk agom ko paglam mulo. Join ngo mulo toling mun aidung. No ko aun kahiru takam dolung mulo ngo takam. Kom kala kahiru, even sum takam kahiru aun. Gam kahiru ra, head gam, head gam melang. Ngolu Geku holo Zilla Parishad member de lutum pa amoho mali de. Bulu binyi official ai pe formality em norms em kendom ilo, binyi hila heli kamare. Heko kama akone akone akon beklang. Dem public gathering lo, public meeting lo, public session ipela idum. De head gam belang Zilla Parishad member de Prime Minister em jila de. President em go head gam. President em lang Prime Minister mas Indian sori dun de. Deke age mibom dolang, mane paglam lo ngok atu pa atu ngo bato ngok kamano. Kom ani ko no reason bilang kon de no loss kamai. Benefit.